بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Aytma d istma, imannayn-nneɣ iɛzzan, السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Azul fell-awn. Ar issusum ad didun nmiggir tiklit yaḍnin ɣ usays-ad-nnun, lli mi nga s wassaɣ Tifawt n wulawn. Ɣass-a ra nsawl f yat tmatart bahra ifulkin iẓiln, a stt igan d liḥtiram. Ma igan liḥtiram? Ma igan lmeɛna-nns? Ra nẓer lxirat kullu-t g ugzzum n lḥelqa-nneɣ n ɣass-ad, ḍfurat-aneɣ. Iddu bḥal-t, a nn deg-s nthenna. Kraygat yan, ɣinna ɣ illa, ad iḍfar liḥtiram. Inaqs gis liḥtiram ci cwiya, ubarik gut liḥtiram. Iḥtaram agayu-nnes bac a ibqqu dima lɛziz. Aytma d istma, imannayn-nneɣ iɛzzan, nenna ɣass-a ra nsawl f liḥtiram. Ma igan liḥtiram? Tagurit-ad, ma igan lmeɛna-nns? Liḥtiram hiya bnadem a ifk lqima i walli d isawal, a t-iḥtarm. A nẓer lmeɛna n liḥtiram d lmajalat n liḥtiram baɛd ma nḍuf lmeched-ad ttemtili. Ḥmad, ack-id ar ɣid. Azul. Azul. Manzakin? Labas. Hiya zik ṣṣbaḥ n ssebt, ncallah. Ssebt? Ma ra ttkkaɣ nekki ssebt? Nekki imalas kullu-t ar tteqqleɣ s ssebt ad d-iruḥ, a hlli gis gneɣ ad cbeɛaɣ iṭṭs. Hati Ssi Lmehdi dar-s taqaɛud, ukan lmuwaḍḍafin smun, ran ad as-skren yat lḥefla. Ma d akk iga Ssi Lmehdi-ad a f ra ad as-skren tafugla? Iga ɣir taqaɛud. A nn iddu bḥal-t, a nn deg-s nthenna. Ak awa ihdu Rebbi. Ak ihdu Rebbi, han argaz-ann iga yan urgaz igan muḥtaram, ar isker lxir. Ixṣṣa-k ad tessent iz d kiyi nit, is ak yiws. Lmuwaḍḍaf-nni igan ljdid, yack-id s ccarika-ad, ar as-ittawes, ifk-as lxaṭer, ar kiɣ imyar. Kullu midden ḥemmlen-t, ar kiyin ur ssineɣ ma dis tcerket. Ma d awa cerkeɣ nekki dɣun, ur dis cerkeɣ walu. Iɣ ra iddu, wanna t-iḥubban ula ad islat, d is-iɛawen Rebbi. Argaz-an iga yan urgaz igan muḥtaram, illa fell-aɣ ad t-nḥtarem, acku liḥtiram iɣ tḥtaremt midden, hati tḥtaremt agayu-nnek nit. Ur awddi ssineɣ ma d awen-isker Ssi Mehdi-ad. Tudert-nnes kullu-t ar ifettu ar d-ittacka, ḍḍuran ɣ ccarika, ar itferraq taḍsa, ar kkaten midden tammara. Hati tennit-t nit. Taḍsa ɣ udem n lxelq tga ṣṣadaqa, hati ɣayan a f iɛegg bnadem ad d-ifel lblaṣt-nnes tnqi, bac midden ass-nna ra iddu ad as-skren tafugla, zund ɣik-ad ad skren i Ssi Lmehdi. Irwas ukan is tɣẓant. Lliɣ nḍuf lmeched-ad ttemtili, ifka-yaɣ yat tufawt f ɣilli ittjrun lbeɛḍ n twal grat-nneɣ. Ssid-ann lli ilkmen ttaqaɛud, ran imddukkal-nnes ad as skren yat tsemɣurt, ad sers ḥtaflen. Illa ma innan uhu, mad ak isala wawal, mad ak isker. Illa ma innan han ssid-ann netta ad aɣ issemyurn lxedmt ɣi, acku ar bedda aɣ-iḍsa ɣ udem-nneɣ, ifka-aɣ lxaṭer. Kra iga-t yan, ɣinna ɣ illa, ad iḍfar leḥtiram. Ɣinna ɣ illa, ad ur teḥqert ḥetta yan. Ar yadda leḥtiram, ar yadda bnadem iḥtarem agayyu-nnes. Mddn-ann lli ttackanin s lidara ad ḥtarmn ntni lidara. A yili leḥtiram ayḍan ɣ lmadaris, a yili leḥtiram ɣ ljamiɛat, a yili leḥtiram gr lwalidin d tarwa. Kud-nna illa leḥtiram s ɣiklli s nfṣṣl ɣil, hati taɣawsa-nneɣ ra ttswa. Hati lɛadad n lmasail ar ttjrunt, ar srsnt nsmummuy, acku ur illi leḥtiram. Ur illi leḥtiram. Ɣinna ɣ ur illi leḥtiram, ra tili, ma ra tili? Ra tili lfawḍa. Ukan iɣ tlla lfawḍa, a sidi, ḥetta yan ur ra irḥm ḥetta yan, ur illi lxir. Ra nmmatti ɣilad s l'ara n lmuwaṭinin. A nẓr mad ttinin, d fura tra. Bnadem iḥtarem agayyu-nnes, iḥtarem lmjlis s mddn kullci. Iḥtarem ḥetta lfamila-nnes, lɛaila-nnes, d imddukkal-nnes. Leḥtiram gis linsaniya, leḥtiram gr wadjarn, gr lwalidin, gr lɛaila, gr urgaz d tmɣart-nnes, gr bzzaf n lmasail, leḥtiram iga, yeɛni. Dderri mẓẓin, ɣir ɣayad ixṣṣa a t-trbbut f ṭṭaɛa mẓẓin. Tḥtarmt lwalidin, tḥtarmt ljar, tḥtarmt bnadem ɣ znqt, tḥtarmt bnadem, f lmtl kiɣ isuda bnadem ɣ ṭṭubis, f lmtl yaf-nn mddn kullu, mddn mqqurnin biddn, iɣwi lkursi, ixṣṣa a yenker a ifk i bnadem lkursi, f lmtl, u ci ḥaja. خصنا نحترمو بيناتنا، الاحترام خص واجب. Iḥtarem agayyu-nnes bac ibqa dima mɛziz. Aywa, leḥtiram ixṣṣa kullci. Lliɣ nḍuf tannayin n ayt tmazirt, imzdaɣn-nneɣ, naf-nn gis is sawaln f leḥtiram lli ixṣṣa a yili gr mddn, ixṣṣa a yili ɣ lbiɛ u ccra, gr walli, yeɛni, bu tḥanut, bu lmaḥal, ttajr, d walli dars ittackan, walli iran a isɣ ɣ lmaḥal. Leḥtiram s wawal immimn d ufulki, d bnadem-ann ur itgga afus f ssilɛt bla isqsa bu lmaḥal. A yili leḥtiram i lmaḥal, yili leḥtiram i bab n lmaḥal, bu lmaḥal ḥetta netta a iḥtarem mddn, iɣ ira a isawl s ladab d leḥtiram, yak? Leḥtiram, iɣ nra a gis nsawl, yeɛni ɛumuman, ra naf yeɛni tudrt-nneɣ kullu tḥtaj leḥtiram. A tffɣt ɣir zɣ lmudun. Lamr lli izwarn ra k-ikkat ɣ udem, nnḍaft n syafat. Iɣ tffuɣt ɣ lbab n tgmmi-nnek, tḍuft azniq manik a iga, is inqa, is ḥtarmn mddn nnaḍafa n lḥay-nnsn, n uzniq-nnsn. Lmuḍaɛ ayḍan, iɣ nlla ɣ lmuḍaɛ, ɣ uduwwar, ɣilli tiswak lli zrinin, ur ra nn-taft lusx, ra nn-taft mddn sman, ar smunun ɣilli. Ayḍan ɣ lmudun, leḥtiram n lqanun n ssir. Hati ar nsmummuy kullu, yeɛni is ur illi leḥtiram n lqanun n ssir. Wanna tsuzi inna ikwakwak, ma taɣ ɣayad ijran. Ad ismuttu ukan d izzigz, s ugayyu-nnes, ixalf lqanun, izri-nn, ɣir tskt, ɣir a k-izwur, tzrit. Lklaksun, yeɛni ndda nkk timizar n brra, nẓra-tnt. Brra Urubba, ndda s baɛḍ dduwal lifriqiya. U ḥqq Llah lɛaḍim, ar llant tmizar ur a gis tsflidt i lklaksun. Fkan mddn lxaṭer, ar zzigizn, acku illa leḥtiram, acku lklaksun netta is iga, yeɛni, yat tɣawsa iɣ t-iḥtaj bnadem, iɣ t-tiwi ḍḍarura. Leḥtiram ra iḍher ɣ wawal. Azniq, is ssnn mad ttinin. Is ukan ssnn mad ttinin ɣilad lbeɛḍ n ccabab, a tn-ihdu Rbbi, ihdu Rbbi tarwa-nneɣ ula tarwa-nnun. Ar d-iffuɣ ɣ imi-nnsn ɣilli ur iẓḍar bnadem a t-isfld. Tllit ɣ ugns n tgmmi-nnek, tqqnt fllak lbab, ar ukan tsflidt i gar awal. Leḥtiram, mad t-ittawin ukan? Ur illi leḥtiram. Iɣ tffuɣt s uzniq taft-nn lbeɛḍ n mddn ar sawaln ɣilli mi ttinin ttaḥarruc ljinsi. Ayann kullu ɣir ma t-id ittawin? Ur illi leḥtiram. Ixṣṣa diɣ tbddt tama n lmadaris, tama n ljamiɛat. Tinit is iffɣ bnadem s ccɣl-nnes, ra isala ccɣl-nnes, walakin tadggat tigmmi, tqabalt tarwa-nnek, tkkut zid-sen, ar zid-sen tḍsa, tfrḥt srsn. Idan leḥtiram iɣ trit tarwa-nnek a k-ḥtarmn, ixṣṣa a tn-tqablt s mmi-s, a zid-sen tilit. Kud-nna tkmmlt lxdmt-nnek, tack-d s tgmmi-nnek. Tkkut tarwa-nnek, a zid-sen tsawalt, ar ttimɣurn ɣr gddam-nnek, imik s imik. Ḥtarmn-k mnni mẓẓin, zid zid, ar kiɣ gan irgazn. Kadalik nekki lli igan lustad, iɣ riɣ ttalamid-inu u ṭṭalaba-inu ad iyi ḥtarmn, ixṣṣa a tn-ḥtarmɣ nekkin. Manik a s tn-ḥtarmɣ? A tn-ssaqraɣ s ɣikk lli iga lḥal. Ad ur tili kra n lfjwa ɣ lwqt n ddrs txwa, ad asn-fkɣ ɣayli ssnɣ, ad asn-sslkmɣ lxir-an. D liḥtiram, ḥtarmɣ-tn, nfrḥɣ srsn, ssnɣ iɣ njḥn, hati nekkin a injḥn. Irḥm Ṛebbi ɣwalli aɣ-issɣran. Inna yan gitna, t-irḥm Ṛebbi, ssusɛu fell-as. Inna yat tklit: من علامة نجاح الأستاذ تفوق الطالب. من علامة نجاح الأستاذ تفوق الطالب. Ɣayn a f illa liḥtiram gratna, a tn-issrbḥ Ṛebbi, issrbḥ-aɣ ḥtta nekkni, ɣ tarwa-nneɣ, ula ṭṭalaba-nneɣ, ula talamid-nneɣ. Ad daɣ nmatti s ugzzum-an iggwran li gan iseqqsitn wasa'il ttawasul ijtima'i, ar sawaln f lḥtiram, manik a s ra yili gr mddn, manik a s ra t-nbnu. Nta lasas n lḥtiram ma t-igan, a iḥtarm kra igat yan agayyu-ns. Ma mɛna a iḥtarm agayyu-ns? A t-ismun z uɣaras, a t-ismun z uɣaras. Ɣayli nna ccreɛ a t-iskr, iskr-t. Ɣayli nna ccreɛ fk-as ttisɛ, ifk-as ttisɛ. Ɣayli nna lqanun, lqanun ssayr waḥdut. A si nḍuf, nsḍuf nẓr lmṣayb li tjrun s ssabab n ɛadam ḥtiram lqanun ssayr, lqanun uɣaras. Wa ɣ tsawlt ɣilad nnan-ak: wa kiy lfqih, ma d-yiwin ɣ tsawlt lqanun ssayr? Han ɣwan tlla gis lmṣlaḥa, ɣinna ɣ tlla lmṣlaḥa n ccreɛ, lmṣlaḥa ufgan, hati ɣinna ɣ illa ccreɛ n sidi Rbbi. حيثما وجدت المصلحة فثم شرع الله. Ɛla ddula lliɣ tskr lqanun-ad, ɛla tskr-t ɣir tskr-t? Ma mi t-tskr? Lmṣlaḥa n ufgan. Walakin han mddn, walɛiyadu billah, ar nttafa kra zun z iɣ ur nṭṭaf lɛql. Hayas. Idan lḥtiram a ybdu, ɣiklli s nniɣ ḍḍur zwarn, ɣ ugayyu-nu, ad ḥtarmɣ ɣayli nna ccreɛ, ad t-smunɣ z uɣaras. Ccreɛ, ɣayli iḥrrm Rbbi fk-as ttisɛ, ɣayli nna Rbbi ad tskr, ad tskr. Lqanun, ad ḥtarmɣ lqanun. Izrfan, ad tn-ḥtarmɣ. Illa ma ttinin mddn, yack-d ɣ iseqsitn n lFacebook, lḥtiram is ur igi zun z lmudarat? Bimɛna ar tḥtarmɣ kra acku riɣ gis kra, riɣ a yi-ifk kra, ar tḥtarmɣ ɣilad ɣwalli gan rrais-niw. Nkkin giɣ ɣilad lmuwḍḍaf, rrais-niw li gan lmudir nɣd iga. Ar t-ḥtarmɣ, ɣayli nna ar t-skarɣ s ɣiklli ixṣṣa ad t-skarɣ. Inna-k ar t-skarɣ s ɣikan ɣir bac a gigi ithllu. Iwa iɣ ndda ar nttini ɣikaz ɣ kra igat lmsayl, hiya ma nra, iɣ inna ɣwalli gan lmudir-niw, inna-yi ha ma ra tskars, nniɣ-as uhu, ur s ɣikan ar t-skarɣ, ad t-skarɣ ɣilli riɣ nkkin. Bnadem, bimɛna ar kan nttxllaṭ lḥtiram. Lmudir iɣ ak inna kra, nttan ar ittḥmmal lms'uliya, ifk-ak ma ra tskars, ixṣṣa ad tskars ɣilli s ak inna. Acku labud n nniḍam. Labud n nniḍam, iɣ ur illi nniḍam, iɣ ur nḥtarm nniḍam, ur nḥtarm lqanun, ar nttini uhu, hati ɣir lmudarat ka iga lḥal, lmudarat. Bimɛna ar skarɣ ɣikan bac zeɛma ad flli irḍu, nɣd مداراة له. Mma nkkin ur s akk ḥtarmɣ. Han Rbbi a issn ma illan ɣ lqulub. Walakin lḥtiram hati ḍaruri a iga, ixṣṣa a ig ɣ tudrt-nnɣ, a ig taɣawsa li f nman kullu yaɣ. An a iḥtarm kra igat yan agayyu-ns, iḥtarm kra igat yan ɣilli d itnukkul, iḥtarm urgaz tamɣart-ns, tamɣart ad tḥtarm argaz-ns, lwalidayn ad ḥtarmn tarwa-nsn, aǧǧar iḥtarm aǧǧar-ns, ayt uḍwwar z ayt uẓniq ad ḥtarmn ingratsn, ayt tmazirt ad ḥtarmn ingratsn. Nḥtarm ḥtta ɣilli ɣ illa lbi'a. Hati wan a igan lɛunwan is nit nga bnadm. Ma igan bnadm? Bnadm li itḥtaramn agayyu-ns, iḥtarm mddn kullutn, iḥtarm lbi'a. Wan a mi ttinin mddn hati bnadm isman-t z uɣaras. Ɣayn lbaɛḍ n twal a nttafat kra bnadm iɣ izra gar, ar as-ittini: a bnadm, han ɣilli tsalas hati ur igi lḥeqq. Bimɛna han iɣ tris a gik sili timatarin n Bani Adam li ixlq Rbbi s ufus-nns, ig-n git rruḥ-nns, ig-t lxalifa wakal, hati labud a gik ili liḥtiram ugayyu-nnk d mddn li tnukuls d lbi'a li ɣ tllis, bac a nini han sgit ufgan li ɣ illa lxir s ugayyu-ns d lxir n mddn li s ssutln ula tamazirt li ɣ illa ula akal li ɣ illa. Ar t-itrḥam mddn-an, ar t-itrḥam wakal, ar t-itrḥam ignna, ar t-itrḥam kullu wulli s ssutln. Nḍalb i Rbbi subḥanahu wa taɛala ad-aɣ-isayk abrid n lxir. Nḍalb i Rbbi subḥanahu wa taɛala a yg laɛmal d winns. Ad-aɣ-ismggir Rbbi ɣ ssaɛt ifulkin. Wassalamu ɛalaykum wa raḥmatu llahi taɛala wa barakatuh.